Dhuwal nyumukuṉiny dhäwu COVID-19-buy. Yo, dhuwandja important dhäwu bukmakku Galiwin'kuŋur yolŋu'-yulŋu. Dhuwandja message beŋur NT Health-ŋur, Miwatj Health ga Marthakal Health-ŋur. Health workers-thu mala maḻŋ'maraŋal waŋgany yolŋu dhuwali Galiwin'ku COVID-19-mirr on Monday. Health workers-thuny mala maḻŋ'maraŋal yol mala ŋunhi yolŋu'-yulŋu galki nhanukal gan ruruyurr, dhiyaŋuny bala walal ga ŋunhi ga isolating-na. Dhuwandja ŋayi mayali' walal ga nhina dhiyaŋuny bala ga barrkuḏakthuna, yakan walal galki wiripuwal mala yolŋu'-yulŋuwal. Märr ga walal ga galkun ga nhäma dhu wanha walal ŋula COVID-19-mirr. Dhuwandja mala yolŋu'-yulŋu ŋunhi walal gan galki ŋunhikal COVID-19-mirriwal yolŋuwal ruruyurr, dhuwandja walal yäku ga close contacts. Health workers-thuny mala bäyŋu yan virus maḻŋ'maraŋal ŋunhikal mala close contact-mirriwal mala yolŋu'-yulŋuwal. Close contacts-tja mala yolŋu'-yulŋuy bäyŋu walal ŋula nhaltjarr yätjkurr. Dhiyaŋ bala walal ga gäna nhina ŋunha isolation-ŋur. Märr ga dhu bukmakku napurr djäka ga bulu dhäwu maḻŋ'maram. Miwatj Health, Marthakal Health ga ŋunha NT Health djälmirrirr ga walal dhu bukmakku djäka ga safe walalany keeping. Dhuwal bulu walal dhaŋaŋ gäma health workers-nha dhipal Galiwin'kulil märr ga dhu testing ga make sure ŋayi dhu COVID-19 bäyŋu ŋayi latjuwarr'yurr wiripuwal mala yolŋu'-yulŋuwal dhuwal community-ŋur ga making sure bukmak dhiyaŋ bala märram dhu vaccine märr ga walalany dhu protecting beŋur COVID-19-ŋur. Yuwalk ŋayi dhuwal mirithirr important nhe nhuŋu dhu vaccine needle märram. Vaccines-tja ŋayi dhuwal ga latju shield dhiyakal COVID-19-gal. Miwatj Health, NT Health ga ŋunha Royal Flying Doctor Services dhiyaŋ bala Galiwin'ku märr ga walal dhu help bukmaknha dhiyak vaccine-gu. Dhuwal gäthurnydja Miwatj Health-thu ga NT Health-thu nhirrpar pop-up clinics. Dhuwandja ŋayi mayali' guwarrgu yan bäkiw clinic. Buthuru-bitjurr ŋunha loudspeaker bulu yuṯa dhäwu dhiyak mala wäŋa vaccine-gu. Ga wiripuny nhe nhuŋu dhu vaccine märram ŋunhal Miwatj clinic-ŋur from Monday to Friday, time-dhu 8:30 AM ga 4:30 PM. Saturday-dja djamarrkuḻi' mala dhu vaccine pop-up clinic-ŋur märram. Dhuwal ŋayi wiripuny nhe dhu ŋunhi vaccine märram. Health workers mutikay walal dhu waṉḏi-waṉḏirr community-kurr. Walal dhu marrtji nhuŋgal wäŋalil ga gurrupan nhuŋu vaccine. Ŋunhi nhe ga djälthirr walal dhu visiting nhuŋgal wäŋalil, nhe dhu ring up dhipal clinic nambalil 8970 5800. Ŋunhi nhe ga dhäkay-ŋänhamirr rerrimirr, marrtji ga märraŋ nhuŋu COVID-19 test. Ŋunhi nhe wiripulil community-lil marrtjin outside of nhe Galiwin'ku dhuwal last 2 weeks-mirri, please marrtji ga märraŋ nhuŋu test. Ga wiripuny nhe dhu nhuŋu test märram ŋunhal Miwatj clinic-ŋur normal opening hours-thu. Buthuru-bitjurr loudspeaker ŋunhi nhe bulu djäl updates-ku pop-up testing locations-ku. Rrakuŋuny ŋayi important napurr dhu gulmaram dhuwal COVID dhipuŋur latjuwarr'yunaŋur, napurr dhu nhina one place. Try nhe dhu nhuŋgal yan community-ŋur nhina. Wiripulila nhe dhu burrthun if ŋayi yuwalk important. Ŋunhi nhe homeland-ŋur, manymak ŋunhi nhe dhu nhina yan one place homeland-ŋur. Ŋunhi nhe Galiwin'kuŋurnydja, manymak nhe dhu yan nhina Galiwin'kuŋur. Latju' ŋayi dhuwal still nhe dhu ŋirrimbum clinic-lil ga shop-lil mala. Guyaŋa gi always bäki nhuŋu mask ga wiripuny rurrguyunmi goŋ nhuŋuwuy nhe ga goŋbuy sanitizer bäki. Ga wiripuny 1.5 barrku gi djingaryurr wiripuwal mala yolŋu'-yulŋuwal. Ga wiripuny bäki nhuŋu gi Territory Check-In app. Ŋunhi nhe yuwalkku dhäwu ga djälmirrirr yuṯaw, nhe dhu buthuru-bitjun nhuŋu loudspeaker, Yolŋu Radio wo Northern Territory Government announcement-ŋur. Ŋunhi nhe li ga bäki Facebook, nhe dhu wiripuny yuwalk dhäwu maḻŋ'maram Facebook page-ŋur, yäku SecureNT. Wiripuny mak ŋayi dhu dhäwu health messages mala marrtji ga beŋur Miwatj Health-ŋur.